Sekali waktu reh temanta maka nina, "Ya, kam beluh ertimbang, tambah tolena beluh ka kam melasken kata ajar. Ai maka, cuba dage pertimbangkenndu turi-turinku enda," nina. "Ya, e labo, ai gia gua kin," ningku, ma bage. Ai reh nina, "Uga nge akapndu baginku e," nina. "Gua baginku e nindu, sikap nge," ningku. "La kap bage. Adi reh kenca bapa ras nande, ai enggo rontang kuidah rusur tangke-tangke. Tangke jambe, tangke gundur, tangke bulung gadung. Tapi reh kenca mama, ai enggo rontang tulan-tulan, tulan manuk, sop kaki lembu, ntah karidah kam rusuk-rusuk kambing ikariken," nina. "Enggo ma merandal adi bage," ningku. "I merandal nindu kari lalap," nina. "Enggo pernah kin sungkunndu ngkai maka bage?" ningku. "Ai reh nina adi sungkun, uga maka bage bandu ningen. Dibiah, ma enggo metua ras bengkilah. Adi jambe e ras gundur e ban gulen, ma lanai akapna latih ngat-ngatisa, janah la ka akapna mesera mbendutsa," nina. "Eh, gua adi bulung gadung," ningku. "Ai sini kia," nina. "Eh, enda ka maka tuhu ari," nina ukurku. "Tole ka kuidah dah kam. Adi reban kopi susu mama, ai la kal enggo man iahenken. Tapi dah kam, adi reban inemen bapa, enggo pe iahken momon. Ya, tunggu dulu," nina. Nina ka. "Jadi la kin sungkunndu ka kerna si e," ningku. "Ia, ma tehndu kami rebu ras bengkilah," nina. "Em ka timaina lebe aku ersuruh. Pikari ja inemen bapa e, ningku, tunggu dulu na ka, gua me kapndu adi bage," nina. "Adi bage, ntah samon enggo me perlu kam ngerana," nina. "Kenca ola kam bosan megi-megiana ka." "Engkai," ningku. "Adi reh kenca mama ras mami e dah kam, lo kurang padit tawane ras ciremne. Tapi reh kenca bapa ras nande, ai banci keri berjut papagi nari seh ngasa ben, tambah tolena enggo keri lalap terkein. Gek, gek, nina katawari e pe, piah bapa pe momon gua anak kapes. Indam. Ai maka pertimbangkenndu janah ngeranalah kam," nina. "Ya, adi sedekah enda nindu, berarti enggo me ndekah," ningku. "Enggo," nina. "Ai jadi sendah, uga maka kam rempet nuri-nuri," ningku. "Ai rembang kakak dah kam reh mama ras mami e. Sedekah enda aku gelgel minter lampas ku tiga erbelanja. Enda ndai kutadingken, idah me sekale ateku, sob biasana adi reh nande ras bapa, aku ku tiga," nina. "Ai enda cuba sinen sekale, ia ban ku tiga, ntah kai nge kari tukurna," nina. "Adi bage, lalah sembelahen pengidahna," ningku. "Ia, i labo ceda matana, normal nge," nina. "Eh, enggo loang ka anak enda e," nina ukurku, mekuah nge memang ate. "Ai maka lo bage nak ya. Enggo me kap bandu ena sada solusi. Ai me sitimai. Nenda ge kari cuba ntah kai banna," ningku. "Bage dage," nina. "Bage ya," ningku jababku. Uga akapndu? Ia, saling katata kin tep-tep ku ngirim cerita enda. Tetaplah kita sehat ras berjuah-juah. Bujur.